Sohõ vidéo wo-ne ra, ay ka ay ma cabe araŋ se mate kaŋ ni ga te ga application problème hinse, kaŋ ni ga di lokaci fooyaŋ da ni furo application wo ra, ni ga di a ga fattandi nin, wala da ni go no a ra, ni ga di a ga hantum fo cabe ni se kaŋ kala day ni fatta ga ye ga furo koyne. Hari sintina, da ni ga ba ni portable ma fay da ni se wo-din teeyaŋ, ma si ta ni portable ma to gumo. Da nangu si ni portable ra, ma tuusu jinay ni portable ra. Da application no, ma tuusu applicationey. Da jinay no baa gumo ni portable ra, ma tuusu, nangu ma te ni portable ra. Ma si ta ni portable ma to, ma naŋ nangu hanno ma cindi ni portable ra. Da nangu si ni portable ra, nga no ga naŋ application ga ne ni ma fatta ga ye ga furo din. Wala mo da ni furo a ra, a ma fattandi nin. Ma naŋ nangu hanno ma te ni portable ra. Sohõ da ni na jinay zabu ni portable ra, kala ma koy ga ni Google Play Store ceeci ya. Ni ma koy ga ni Google Play Store ceeci ya, kaŋ ra ni ga application télécharger, application izo kaŋ ra ni ga application télécharger, application wane wo kaŋ ni go di, ni di wane wo kaŋ ni go di wo. To day ni ma ka ni ma naanu a boŋ ga gaayi ya wo. Da ni naanu a boŋ ga gaayi ya wo, ni ga di a ga kande ni se hantumyaŋ ya wo kaŋ ni go di wo. To day ni ma ka ni ma naanu neewo ne boŋ kaŋ ni go di, neewo wano boŋ kaŋ ni go di wo. Ni ma ka ni ma naanu a boŋ ya wo. To da ni naanu a boŋ, ni ga di a ga furandi nin a ra ya wo kaŋ ni go di wo. To da a furandi nin a ra ya wo kaŋ ni go di wo, day ni ma ka ni ma laasaabu hantum afo, ihinka, ihinza. Ni ma furo hantum hinzanta kaŋ ni go di, neewo kaŋ ni go di wo. Ni ma furo a ra ya wo. To da ni furo a ra ya wo, ni ga di nangey ga ka ni se ya wo kaŋ ni go di wo. To day ni ma ka ni ma naanu ne haray kaŋ ni go di, ni di neewo kaŋ ni go di, ni ma ka ni ma naanu a boŋ ya wo. To da ni naanu a boŋ, ni ga di neewo hantumey wo ga tuusu, a ga ye 00. Kala ma fatta ya wo, kala ma fatta. Sohõ da WhatsApp no da ni furo a ra a ga fattandi nin, da TikTok no, ni ma ka ni ma ceeci ya wo, ni ma fuwo ceeci ya wo kaŋ go te ni se yaadin, kaŋ da ni furo a ra a ga fattandi nin. Day ni ma ka ni ma naanu fuwo boŋ ga gaayi ya wo. To da ni naanu a boŋ ga gaayi ya wo kaŋ ni go di wo, day ni ma ka ni ma furo neewo kaŋ ni go di. Ni di neewo kaŋ ni go di wo. Neewo wane wo ra, a ra no ni ga furo, no-din kaŋ ni go di. Ni ma ka ni ma furo a ra ya wo. To da ni furo a ra ya wo, ni ma ka ni ma laasaabu hantumo nga mo, ni ma laasaabu afo, ihinka, ihinza, hantum hinzanta no ni ga ka ga furo kaŋ ni go di wo. To da ni furo a ra, ni ma ka ni ma naanu ne haray kaŋ ni go di wo, ni ma ka ni ma naanu a boŋ ya wo. To da ni naanu a boŋ, ni ga di neewo hantumey mo, a ga ka 00. To da ni te a se yaadin kaŋ ni go di wo, to kulu ni ga di a ga fay da ni se problème wo-din teeyaŋ. Da TikTok mo no, ni ma ka ni ma TikTok ceeci ya wo. Ni ma ka ni ma TikTok ceeci ya, ni ma naanu a boŋ ga gaayi ya wo. To da ni naanu a boŋ ga gaayi, nga mo ni ma ka ni ma furo nango day kaŋ ni furo jin-jina din day. Ni ma ka ni ma furo neewo kaŋ ni go di wo, ni ma ka ni ma furo a ra ya wo. To da ni furo a ra, ni ma laasaabu hantumey afo, ihinka, ihinza. Ni ma ka ni ma furo no-din kaŋ ni go di, ni ma ka ni ma neewo kaŋ ni go di, ni ma ka ni ma naanu a boŋ ya wo. To da ni naanu neewo kaŋ ni go di, ni ga di neewo hantumey din, ziibi-ziibey din, garaŋ-garaŋey din kulu ga tuusu, a ga ye 00, kala ma fatta ya wo. To, ni ma koy ga te application izo se mise à jour, ni ma koy ga furo Google Play Store ra koyne, ga te application izo se mise à jour. Sohõ, ni ma ka ni ma furo Google Play Store ra ya wo. Sohõ da ni ka ga furo Google Play Store ra, kala ma ka ni ma application wo maayo hantum ga te a se mise à jour. To, kulu ni ga di a ga te ni se, a ga fay da ni se problème wo-din teeyaŋ. A ga fay da ni se kaŋ da ni furo a ra, a ga fattandi nin, wala da ni furo a ra, da ni go goy ra, ni ga di a ga hantum fo cabe ni se kaŋ kala day ni fatta ga ye ga furo koyne. Hala day no ni na jinay kaŋ go ni portable ra, ni ma zabu jinay kaŋ go ni portable ra, nangu hanno ma te ni portable ra. Kuma ma si ta ni WhatsApp ma to nda jinay. Ni WhatsApp ra, i go ga vocal boobo samba ni se, wala audio yaŋ, wala danga vidéo yaŋ, ni si ga ni tuusu ga zabu. Da ni ga ba ma ni gorandi, ni ga ni daŋ mémoire ra no ga gisi kaŋ ga naŋ a ma si soobay ga nangu ŋwa ni WhatsApp ra. Da ni WhatsApp wo to gumo, nga mo ga soobay ga naŋ a ga te ni se yaadin. To, ma te ni application se yaadin kaŋ go te ni se yaadin. Hala day no ni go te i se yaadin, to, kulu ni ga di i ga fay da ni se wo-din teeyaŋ. Sohõ mate kaŋ ni ga te ga problème wo-din hinse no-ya.